ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓜꓶ ꓠꓽ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ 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 ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓶ ꓓꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ USA ꓗꓴꓷꓼ ꓮ-ꓡ-ꓐ-ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓛꓴ ꓐꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓣꓳ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓽ ꓛꓴ ꓐꓶ ꓒ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ 2022 ꓘꓳꓼ 6 ꓦ ꓟ 16 ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ 6 ꓙꓵꓹ 28 ꓕꓽ USA ꓗꓴꓷꓼ ꓮ-ꓡ-ꓐ-ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓛꓴ ꓐꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓻ ꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓽ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓽ ꓛꓴ ꓐꓶ ꓒ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓯ-ꓢ-ꓪꓲ-ꓬ ꓦꓲ-ꓢ ꓮ-ꓡ-ꓐ-ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓔ-ꓢꓲ-ꓒꓯ-ꓢ ꓲ-ꓑꓲ-ꓢꓳ-ꓑ ꓛꓴꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓘꓶ 5 ꓙꓵꓹ ꓐꓰ 7 ꓙꓵꓹ ꓮ ꓐꓳ-ꓟ-ꓑꓳ-ꓡ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓡꓽ ꓛꓴ ꓐꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ USA ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓳ ꓢꓰꓼ ꓪꓽ ꓢꓰꓼˍ ꓟ ꓡꓽ ꓛꓴ ꓐꓶˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓡꓽ ꓛꓴ ꓔꓯꓹ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓖꓪꓽ ꓙꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓐꓰ ꓑꓳ ꓔ ꓟꓯꓼ ꓜꓽ ꓘꓪ ꓚꓰꓹ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ KIA ꓠꓲ 12 ꓧꓪꓸ ꓗꓽ ꓐꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 30 ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ 2022 ꓘꓳꓼ 5 ꓦ ꓟ 11 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓯ ꓡ ꓟ ꓡꓳꓽ ꓟꓲ ꓟꓯꓼ ꓜꓽ ꓘꓪ ꓚꓰꓹ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ KIA ꓐꓰ PDF ꓡꓰ ꓕꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓡꓽ ꓡ 12 ꓧꓪꓸ ꓗꓽ ꓐꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓯꓼ 30 ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓫꓬꓻꓳ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓻˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓜꓴ ꓢꓴ ꓪꓴꓻ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓽ ꓟꓲ ꓟꓯꓼ ꓜꓽ ꓘꓪ ꓚꓰꓹ ꓟꓳ ꓓꓳ 87 ꓔꓯ ꓟꓯꓼ 500 ꓣꓳ ꓛꓲ ꓗꓽ ꓡꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪꓽ ꓧꓪꓸ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓡꓽ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓸ ꓟꓯꓼ ꓢꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ KIA ꓐꓰ PDF ꓪꓴꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ 12 ꓧꓪꓸ ꓗꓽ ꓐꓶ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓰꓻ ꓓꓴ ꓬꓰˍ ꓐꓰ ꓒꓳꓽ ꓚꓬꓴ ꓘꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓴ ꓚꓸ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓽ ꓘꓹ ꓓꓽ ꓖꓴꓽ ꓗꓪ 6 ꓦ ꓟ 10 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓐꓰ 6 ꓦ ꓟ 12 ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓲ ꓕꓸ ꓐꓰ ꓘꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓘꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓴ ꓚꓸ ꓪꓯꓼ ꓐꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓴ ꓚꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓻ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓬꓹ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓯꓼ ꓜꓽ ꓘꓪ ꓚꓰꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓘꓳ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓣꓷꓠꓸ ꓓ ꓓꓽ ꓮꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓲ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓔ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓯ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓯꓼ ꓒꓱ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ PDF ꓐꓰ ꓔ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓜꓽ ꓘꓪ ꓚꓰꓹ ꓦ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓐꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓹ ꓫꓵ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓗꓷ-ꓣꓷ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓬꓴ-ꓗꓷ-ꓣꓷ ꓗꓴꓷꓼ ꓚꓰ ꓗꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣ-ꓫꓬ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓓꓰˍ ꓟ ꓬꓴ-ꓗꓷ-ꓣꓷ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓩ-ꓣ-ꓠꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓙ-ꓣ-ꓟ-ꓠꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓐꓰ ꓲ-ꓔ-ꓡꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ 2022 ꓘꓴ 6 ꓦ ꓟ 16 ꓠꓬꓲ ꓔ ꓬꓴ-ꓗꓷ-ꓣꓷ ꓗꓴꓷꓼ ꓚꓰ ꓗꓲꓸ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓴ ꓚꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓗꓷ-ꓣꓷ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓩ-ꓣ-ꓠꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓲ-ꓟ-ꓠꓴ-ꓪꓯꓼ ꓟꓯ-ꓗꓷ-ꓠ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓥꓴ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓟꓯꓼ ꓕ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓴ-ꓗꓷ-ꓣꓷ ꓗꓴꓷꓼ ꓚꓰ ꓗꓲꓸ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓰꓽ ꓥ ꓢꓴ ꓪ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿